ओ हो हो हो, देखो तो सही सुपरवाइजर साहब, ये लोग होन डायरेक्ट डोरी टांग टांग के मोटर चला रिया है यार। सुनो सुनो, रिश्वत नहीं लेना है। रिश्वत नहीं लेना है? अरे, कहाँ से लाइनमैन बन गया यार। इनकी जगह पे अगर मैं लाइनमैन रहतो नी, तो खूब रिश्वत लेतो, पर कांड तो आज भी करूंगा मैं। अरे हाँ हाँ साहब, रिश्वत नहीं लेंगे अपन, पर चलो, किसने टांग रखी है डोरी डायरेक्ट, उसको पकड़ेंगे और लपक के चालान काटेंगे अपन। चलो। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। ओ हो हो हो, यहाँ देखो तो सही, डोरियों का तो माया जाल बना रखा है। कौन साहब तम? मारे तो असो लग रियो है लाइनमैन है तम। अरे नी रे, हम लाइनमैन थोड़ी है, हम तो परगांव का चोर है, थारी मोटर चोरी करवा आया था। अरे लाइनमैन ही है हम। हाँ तो साहब, कसा आया तम? कसा आया हम? अरे तू पहला या तो बता कि इमें छिपा कई रियो है। ओ हो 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 सर, इमें देखो तो सही, कितनी डोरी होन पड़ी है। कई मालूम ही नी, डोरी होन से कड़ा कितनी मोटर चला रियो है। अरे साहब, तम इनांग आओ थोड़ो। साहब, एक मोटर तो यह चल रही है और एक घर का पीछे चल रही है। अच्छा, इसका मतलब तेरी दो मोटर चल रही है। तो बेटा, तेरा इसका तो कनेक्शन है, पर जो घर के पीछे मोटर चल रही है, उसका कनेक्शन है तेरे पास? नहीं है साहब, जबी तमे वहां से यहाँ लेके आयो एक साइड में, देख लो तम्हारा हिसाब से कई करनो है। मारे हिसाब से देख लूं? अरे, जो मारे गेला साहब आया है नी, बहुत खतरनाक है वी। उनके मालूम पड़ गयी है नी कि तू एक कनेक्शन से दो मोटर चला रियो है, तो थारी दो मोटर हिल जाएगा भी। फिर गउं में पानी काय से फेरेगो तू? अरे तो साहब, तमसे की तो मैंने, तम बताओ नी, कई करूँ मैं? तो कई करूँ? तो सुन, असो कर, थारा कम से कम 20,000 रुपया से कम को चालान नी कटेगो, तो तू असो कर, अरे 10,000 रुपया दे दे, इना साल गउं में पानी फेर लीजे, कोई भी देखबा नी आएगो। अरे साहब, कई 10,000? अरे साहब, मारे थोड़ा माफ करो तम, ये 4-5 हजार रुपया हैगा, ये रख लो, मैं तो ओको भी कनेक्शन ले लूंगा। रुको जरा। अरे साहब, एका पास तो एक ही मोटर है और एको कनेक्शन भी है एका पास, वो टाइम से बिल भी भर रियो है। कोई ने झूठी शिकायत करी थी कि यार, तम तो असो करो, दूसरो नाम देखो के को है। अगला नाम अजय प्रेम नारायण है, पर रिश्वत नहीं लेना है। अरे नी नी साहब, तमारे साथ रह के मैं भी ईमानदार हो गयो, रिश्वत नहीं लेना है, चलो। सुन रे, रिश्वत ना लेना है, ना रिश्वत देना है। क्यों, अजय कौन है? अरे मैं है साहब, कई होगो? इधर आ तो। हाँ साहब, कई होगो? सुन, तू इधर आ। क्यों रे, तू मोटर डायरेक्ट चला रिया है और कनेक्शन नी ले रिया? पिछले साल तेरे को समझाया था ना मैंने। अरे साहब, पिछले साल तमने की थी तो मैंने टेम्परेरी कनेक्शन ले तो लियो थो, और इना साल कई कनेक्शन लूं साहब, जैसे गउं बोया, जैसे क्या मोटर हर दो दिन में बल रही है, इमें पैसा लगे जा रिया। अरे, इमें पैसा लगे जा रिया, तो म्हारा माथे का ही थारे दिख रियो, हमारा साथ ई नया साहब आया है, इनके मालूम पड़ गया नी, तो थारी मोटर वोटर सब हेड़ ली जाएगा, फिर पानी काय से फेरेगो तू गउं में? तो साहब, फिर अब कई करूँ मैं? कई करूँ? अरे, तू कोई नानो बालक है? कई खर्चो पानी कर दे। अरे साहब, तमसे की तो सरी, मैं गरीब आदमी, मा कने नहीं पैसा, और इना साल तो इनी मोटर में पैसा लगे जा रिया, कहाँ से खर्चो पानी करूँ? अच्छा, गरीब है और या मोटर धमारी है थारे, ज्यादा खर्चो नहीं कर सके, तो तू असो कर, हमारे लिए चाय पानी लायक व्यवस्था कर दे। हाँ, चाय पानी की व्यवस्था तो कर दूंगा मैं साहब, पर घरे चलना पड़ेगो। अच्छा, घर चलना पड़ेगा, तो चल। अरे साहब, आ जाओ, एका घरे चलना पड़ेगो। और अभी तो रुको। अरे, घर पर क्यों लेके आया है ये? रिश्वत नहीं लेना है। अरे साहब, नी लांगा रिश्वत। ये बोल रहा था कि मैंने अस्थायी कनेक्शन ले रखा है, तो मैंने बोला, "दिखा कागज।" तो इसने बोला, "घर चलो।" वो कागज लेके आ रहा होगा। अरे, और कितनी देर लगेगी रे? आ रहा है, आ रहा है साहब, आप दोनों बात करो जब तक। पैसा ही पैसा होगा। अरे साहब, चाय पानी की व्यवस्था हो गई, अंदर आ जाओ ना। अरे, अंदर आने का टाइम नहीं है, तू ऐसा कर, पीछे डाल दे। अरे साहब, कैसी बात कर रहे हो? तीनों की है। क्या? तीनों की व्यवस्था कर ली? हाँ, तो डाल दे, पीछे डाल दे। Oh no! अरे क्या हुआ, रिश्वत नहीं लेनी है? नहीं लेनी है री सर, आज का बाद तो जिंदगी में रिश्वत लेनी ही नहीं है। चलो। हाँ। भगवान।